Hola, ¿qué tal, amigos? Sean todos bienvenidos a este video. En esta oportunidad tengo el gusto de presentar el partido de Camino Real versus Los Leones. Nos encontramos en el estadio Llano Iguana de la comarca Ngäbe Buglé. Los Leones conocen el buen fútbol. Es una fuerza de la naturaleza que azota el estadio Llano Iguana. Y una definición celestial. Nos ha regalado hermosos goles. Los Leones viven un momento dulce. Así es el juego, así es el juego. Pronto tendremos un campeón que nos llenará de gloria. Recuerden que este canal es canal de deporte y cultura, donde se muestra tradición, costumbre, vestido, comida de Ngäbe Buglé y deportes como el fútbol, voleibol y el béisbol. Disfruten el partido y comenten.